Arah tuă. Čen, čen, čen. Tao, tao, tao. Tao, jing, tao. Kak miao. Nă, kâo tŭ ngui yơh tơ hă. Bă tâo yua ngui tơ hă. Tâo ngui ñum pai tơ hă. Ơ. Tâo ngui hă. Tâo mơ̆ kruh sa glông sa bai. Thôi lĕ. Ơ, đêm ba lĕ. Ơ, đêm ơi. Lam nai kâo glŏk ñum pai yơh dê tơ pem. Lam nai kâo blai ñum pai yơh dê hơi. Lam nai kâo blai wă ñum yơh dê tơ pem. Ê năm tơ đơ la ung kâo. Ê năm ba đơ ta ung kâo. Ê năm mau kua kâo đi ơ dua ta. Pet mơ̆t kâo tơ ong pai đê đê ta pem. Pet yang rê kâo tơ ong lăng đê đê hơi. Bĕt yang reng kơ tơ pap mên đen tua ta. Kơ tơ lăng măng kua seng seng leng tơ hơi. Ơ pah năng ga ia non phong phuă đet tơi a. Ơ pah năng ga ia nưng phang phuă đet tơi hơi. Ơ ia tơi phang phuă đet tơi. Ơ rơi dŭng ba pa ia pa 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 ia pa krê đê tơi tơ peng. Ia rah. Mă ta lĕ ta yŏng ê tê a. Na dam a juh ia ta yơng kơ kâo. Na gra a juh ia pah ia kơ kâo. Ơ đô ña ia dơ̆ng kơnong ia kăk ia kơ kâo. Ơ jing ñu kơ či lê tơm nơ. Ơ kơ jing ñu kơ či lê tơm nŭn ia tê hơi. Ok, hai đê. Ok. Dŏ pĕ pơkăn dơ̆ng kơ. Ia ô tơ net nă. Hă? Dŏ, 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 dŏ či. Hă? Kâo yua thiu brơi kơ yŭt, dŏ brơi, ih, dŏ sa bai tơngah. Hă? Ơ, dŏ sa bai ô tơ net. Mă lĕ hăm. Ia ô tơ net nă. Wa. Ia ô tơ net ê năm hian ƀan nă. Dŏ. Ok. Tŏ rơpui ñu tơña kơ yŭt. Tŏ rơpui ra tu dŏ pơ anai nă. Tŏ rơpui mơ̆n. Mơ̆ gĕt mă kâo kâo mơ̆ng ñu ôn nă. Tăk lĕ kơ ming gĕt. Lĕ. Dŏ lu tăt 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 nă, quay čah quay phim. Năm hiăp phak ô hŏ. Nă, ñu dŏ nă, ñu dŏ djup hăt nă, mă mĭ mŏ dŏ nă nă. Hăm nă năng phim. Dŏ ƀơi internet. Tar năng phim gă. Dŏ hă. Mă mĭ mŏ kơ dŏ hă. Nè, kâo tŭ phi hă. Kâo pơtô lah, kâo tơ lĕ. Kâo ê lĕ, tơ kâo, kâo tơ. Kâo tơ mơ̆, kâo yua kâo nă. Tơ lĕ, kâo bum ta. Hua tui. Kâo, kâo tŭ phi hă. Ta. À, yua tơ lah hă. Năng ngui kâo tơ, pĕ, đơ jăm ta hă. Pĕ ƀai krê. Ƀai răk đua. Pai bơjơng ah.